Wallahi, araŋ ma si hangan faasikey din yaŋ se kaŋ sinda daliili. Araŋ ma si hangan jaahiley din se kaŋ sinda daliili. Waati kulu kaŋ ni di boro kaŋ ni ga ba, taabu ga koy ɲaŋo nda baabo do, i ma hiijandi oro se. Mate oro ga ba care? Oro kulu ga care hiiji, oro kulu borcin yaŋ no. A sinda i ma ne boro se baɲɲa, boro koŋŋo, boro wane kulu taari yaŋ no. Alsilaamataray wana wo, baɲɲa bumbo si koy hiiji kan da day koyo no fondo. Yaadin no da ni koy hiija ga mo, ni koy hiiji boro fo ga, koŋŋize kaŋ go a do, manti ni wane no izey. Izey me-a-me bora din wane. Yaadin ga oro kaŋ oro gonda oro hurriya, oro kulu borcin yaŋ no, i ma boro te baɲɲa, i ma boro te borcin. Wane jaahiltaray no, oro ma care hiiji. Man da oro ga ba care. Taaro no i ma ne baɲɲa go no, taaro no i ma ne koŋŋo go no, iri hunkuna, bi ka kaa hunkuna, baɲɲa mana bay ga te Nizer baa Irkoy zaari fo. Borey me da me borcin yaŋ no, baɲɲa si no. Wane no alfagey hima i ma kay, i ma tabbatandi al'umma se kaŋ baɲɲa si no. I ma tabbatandi al'umma se kaŋ koŋŋo si no. Boro kulu kaŋ di bora kaŋ a ga ba, i ma tira haw oro se. Da hala bora no ni di ni kwayra wala boro kaŋ a ga ba, da i ga ba care, hiijandi i se. Da day ni cimandi nda wo kay, nda Alkur'aana kaŋ i zumandi annabi ga, ni cimandi nda annabi, ni cimandi nda hadiisey, ni cimandi nda zaari kora, ni si tabbatandi hay kaŋ si no. Ni si boro fo wo mo da jaahiltaray wo wi. Ni ga bay kaŋ hayro si no, ifo se ni ga bora wo da? Wo-din manti kala jaahiltaray no. Jaahiliya misa, araŋ ma moora. Jaahiliya annabi na tangam. Annabi buuyo banda, annabi koyyaŋo banda, ifo se oro ga ye ka jaahiliya tunandi koyne? Wo se no ɲa fo ga sinay. Borey kaŋ ga miila sanno si ga te natiija, wallahi sanno go ga te natiija. Boro boobo yaŋ no na care hiiji, iri wane bayaano wo bande. Da borey kaŋ yaŋ no n'iri no laabaari. Ngey wo miila cimi no, kaŋ i ga ne baɲɲa nda borcin. I ne wallahi ngey wo miila cimi no. Kala ngey.